Oboran tui edok ki dol hono hissu no nei. Mo monan age totte hali bana tui bade mor hi oine. Uli hong tore mono hoda, dol dol tor dawanani jemen tor homor bo jure jai mor poranan bana tore dele yo tui uno nei hono hittedi tore boron birun lage goda no degong ejo to dokken Chakma jadot mui, mui, mui. Te begottun ekkoi welcome janem aro ekkan nuo video loi mor YouTube channelot. Te ecche nuo bojorot mane hi hom, ecche hongotte nuo bojoro dinot ami aro ekko mane hi hom gaan release guribatte jabong Thega Valley Creationot. Te sibe honna bane hindokke hettole mui tomare hakkene hom hintu akkene honna gebo ganno sigunore akkene mui introduce guri dong. Omor Bikash e aro Raju dijone milinei te ganno mane hi hom gebakke ai tara de. Tara olode singer-un lekkon de yo jo tara. Hintu ekkena mane hi hom amar ei je Thega Valley Creation-or YouTube channel-or team-une tarare ekka ekka help gocchon mane lyrics-anit mane hi hom jini jini bul oye sini dai de. Te onyo dokken gurinei ei video-gano bohut interesting obatte jabo tumi iyot thago mane hi hom este ecche di olode ami Kamalanagar, Omor Bikash, Raju suto olode Kamalanagar ecche se ganno mane hi hom record guribale te ai de. Hette e jabot mui jidukkun music video upload gocchong sigun olode bekkun olode mobile-ot record gocche senotte settuman quality-ni dol noi. Se karone mane hi hom dol noi, tomare gom quality dinei di ganun suni no parong ai de. E hintu jehetu tumi demand goccho amare gom quality dinei di anibatte, senotte ecche ami mane studio-t gebale ecche di ai de. Se Thega Valley Creations YouTube channel olode ami, mui, Daniel Hakka, aro olode Akin, aro Prodip sir, milinei mili mane hi hom sebet olode ami tenga horos guribong di ai de. E jabot jidukkun gocchong sigun olode mui horos gocchong noi, hintu senotte gai gai borei noi jong hene tarareyo mane hi hom ekkuno sombol peyong. Thega sagala jidukko manuj agon, bekkune mane olode sot mane hi hom ham guri paribak amar loge loge. Te aja gorong ei jabot jinani doronor guri amare hospana aro support guri guri ejor. Se doronor gurinei amare se channel-ot do mane hi hom support guriba. Se channel-ot olode ei hoite music video aro olode short film, full film mane hi hom ami release guribatte jabong ai de aste gurinei. Te olode ibe olode tomare bana olode welcome music video ekko banei di ai ami ai de ei new year-bot tomare. Te mui se channel-o ekkena akka durinei mui hojoli gurim, subscribe guri rageyo channel-o. Se link-an mui tomare description-ot di dim. Te salen obo ekkuna ami studio-bot jetti ai de. Ami ek bole jomo unlucky de. Ecche yo, igun ecche no mane hi hom current-an jeyegoi gom dale mane hi hom record guri no pari. Ekkunu ye Sunilo studio-bot ecche di ai iyot. Iyot record guribong ai de. Hanukkon pore suru obatte jabo. Ekkunu ekkena guri tomare ekko manuccho simple guri guri dong. Tara do motto ejo tara siniba. Ana ana olode suni lai de, ta ecche jo de jo dia. Ta ecche amare mane goro dia. Gano record guribatte. Je track-ko soler sibe ole amar gano track-ko ai de. Ei track-ko loi banetti ai ganno. Oi, sabi. Banana jade ekku. Ida. Roba de jade. Gese de. Opuran tui edok ti dol hono hissu no nei. Momunan nage totte hali bana tui bade mor hi hoi nei. Patte rap ano ne? No, no. Oh. Patte koraccho. Bacci. Te hali bana tui bade mor hi hoi nei. Genno hobode. Sune. Ugure dibi? Eh? Ugure dibi. Dangor to lai chigon chigon guri saja hoide, jen dol dol hoide. Okoran tui edok ki dol hono hissu no nei. Momunan nage totte hali bana tui bade mor hi hoi nei. Te tui hengeri ge pebe mui sen tore bane dong de. Sokke tui sunile hor hor. Umille, umille studio tun ecche oi aro ekkuno ekkan jaga delong. Ekkuno olode mane Omor Bikash hotta bo gebo de ai de ekkuno. Ganor lyrics-o ekko dine lekkon, ekdin practice gocchon, aro third dinot olode Kamalanagar studio-t gadon didi ai de. Tara jehetu ek polayo ebosong mane enani doronor studio-t ebosong no gandi, taratteo bojoman challenging obo ei polat gan ganagan. Direct je ek guri to lai dibe de re. O poran tui edok hi dol hono hissu uno nei, mo monan age totte hali bana tui bade mor hi oi nei. O poran tui edok hi dol hono hissu uno nei, mo monan age totte hali bana tui bade mor hi oi nei. O poran tui edok hi dol hono hissu uno nei, mo monan age totte hali bana tui bade mor hi oi nei. Yeah, uno nei tui hono hittedi, boron biron lage tore. Tor hot figure bo dele mo hiye gan goda sot more. First time toloi lagot papi hom hinguri tore mono hoda dena more to number bo uli hong tore mono hoda. Dol dol tore dawa nani jemen tor homor bo jure jai mor poranan bana tore dele yo tui uno nei hono hittedi tore boron biron lage goda. No degong ejo to dokken Chakma jadot mui, mui, mui. Boron biron. Sere step. Sere, sere, serogan, iye, scale flow bo judo. Boron biron, boron biron, boron biron. Hubot gebe tui? Te hi mane sen bodol didung gocche, sot. Te ikko olode to iye bo solette olode je track-ko soler sibe olode F sharp minor. Te sen olode tui no bujibi? F sharp minor. F sharp minor-or jen soler. Teng, teng, ore, teng, teng, do no ore aro ni? Teng, boron biron, gebe do. Boron biron lager tore, no, dia de. Boron biron lager tore. Flow bo jebe, mane scale lo je flow bo to rogore je tara, mane oh, to te sampa ek jodi bola do. Try gori sari odo. De, bujcho chuda. Track-ot je music flow bo jai, ting, ting, guri jar de. Ese dogo dogo jebe de. Chakma jadot, jadottan arekka high gor. No de, no re de, Changma jadot, mane sen kuri. Chakma jadot mui. Changma jadot no. Jadot, jadot hobo de, jadot. Chakma jadot mui, jadot. No, no. Jadot. Jadot hotte tui, tui hotte jadot. Hobotte jadot. Oh, no degong age to. Ejedi jeni gor. Sen thik age. Gotte olode Chakma jadot tui, ani Chakma jadot tui. Hintu sibe olode flow bo oi notto loi music hole no mili. Tole hocche guri tai diye. Sunde somoy oi na no oi hobak di manuttun. Ne? Chakma jadot tui, tui, Chakma, Chakma jadot. Chakma jadot mui. Mui noi, tui, tui. Oh, bej dangor oi degong de mone gorong. Edok bare uju ho, bojoror madat ikko din New Year bo palilo. Bane dottui olo jol, idot rage ecche din, no pale din New Year totte. Benne 11tai somme idi, ekkuno 7:30 tun bej bej baji jeyegoi, ekkuno te mane hi hom ajero longe aide. Te ebo song mixing mastering sini bekkani age, apadoto bana uju uju record guri longe aide. Te music video bo jadi madi release obo. Te ai ekkena doi gurine channel subscribe guri rage badi ai ekka di tula guri. Thega Valley Creation se YouTube channel-ot aide. Sibe already mui mane hi hom link-anot, description-ot link-an di dong, sot sei pariba.